L'àter dì i son andàit a Tirin a voghe ël tiatro. Adess av lo dis scuin. Ël tiatro a l'é na gròssa sala rionda, nen pròpi rionda, ma quasi rionda, neh. Tut antorn al tiatro a-i é tante bale bianche, rosse, vërde, giàune, che a Tirin i ciamo i luci elettriche. Tut antorn al tiatro a-i é tanti stansiòt, ch'a smijo tanti sgabiòt, con le fnestre ch'a bèico andrenta al tiatro, neh. E andrenta a sti stansiòt a-i era tanti monsù, neh, bej, tuti lì, elegant, ch'a ciaciaravo e ch'as la contavo. E tante madame, i l'hai vist tante madame, neh, bele, angiojelaje e ambeletaje, e mach vestìe da la metà an su. E a guardavo andrinta d'ambossor che a Turin i ciamo i bicoccoli. Oh, basta, son dime, ma lo sai che ël tiatro a l'é pròpi bel, ma sicura, a l'é pì bel che la mia gesia quand ch'a l'é parà da festa. Beh, tut ant un moment, ant ël tiatro a-i taca na mìsica. Ma l'hai sentù che mìsica, neh? A-i era dij misicant ch'a sonavo pròpi ben, neh? N'a-i era peui un da dré, ch'a l'ha durbì 'n tiret dël birò e con ël man a-j cianfrognava andrenta parècc, neh? N'a-i era n'àut ancora, sempre dré, ch'a sercava dë ressié na vardaròba. Ressia ti ch'i ressio mi! E n'àut a piconava s'na botala ëd simbrente e a sercava dë rompila! E pì a piconava, e pì cola botala as rompìa nen. Ma mi son dime, ma sti qui son tuti mat, sicura, tuti mat. Tant'é che n'a-i era un, mi col lì l'ava vistlo, neh, a dovìa esse ël cap. A l'ava na rama ëd sàles an man e a-j fasìa: «Sté brav, fanciòt, sté brav, fanciòt!» Beh, i son dime, ël tiatro j'heu vistlo, la mìsica j'heu sentila, i peuss torné a ca, al pais, nò? Eh nò, eh nò, mia cara gent, përchè tut ant un moment, dal fond dël tiatro, as deurb na miròja. Oh, basta, son dime, ma n'àuta pì ciòrnia, ma al manco da voghne nèire, ël miròje ch'as duverto, sicura! E daré sta miròja a-i era na stansa con dij mòbij, na tàula, dle cadreghe, na vardaròba, un sofà, e ansima al sofà a-i ero doi lì ch'as la contavo, spaciocavo e sbasotavo, e as n'acorzìo nen che lì dant ël tiatro beicavo e sentìo tut lòn che lor a disìo, neh? Mi vorìa quamne andemne via, përchè dj'afé dj'àcc i son mai anteressamne. Ma peui i son beicame d'antorna, gnun ch'a bogiava, dite: «Eh nò, contacc, i stagh cò mi, sti qui, veuj pa vëdde com a va finì sta facenda?» Beh, doma anans, doma anans, neh? Tut ant un moment, l'é chel là ancamin-a a dije: «Mio amorro ti amo, mio amorro ti amo!» E chila: «Anch'io, anch'io!» «Mio amorro ti amo, mio amorro ti amo!» «Anch'io!» E mentre a disìa sò lì, a l'é chila ch'a-j casca për tèra na litra. Alora a la ciapa ampressa, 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 e as la fica ant ël borsachin. E alora chel là ancamin-a a dije: «Dammi quella littra!» E chila: «Non te la dago!» «Dammi quella littra!» «Non te la dago!» A chel lì l'é montaje ël nervos, l'ha tirà fòra d'an sacòcia un revòlver, pam, pam! Doe bale ant la testa, a l'ha massòla. I son sentume mnì frècc. Ma come, son dime? Un a va a tiatro për gòde n'alegrìa e vëdde massé ël dòne? Ma ël pì brut, ël pì brut, che gnun a parlava, gnun a banfava. Eh, sicura, son dime, a Tirin son abituà, a Tirin a masso ël dòne coma massé ël galin-e, neh? Beh, doma avanti, doma avanti, doma anans, doma anans. Tut ant un moment, ansël tiatro a-i monta su ël diligato con la fassa bianca, rossa e vërda, ch'ancamin-a a dì: «Qui è stata ammassata una donna, si cerca il saracidio, si cerca il saracidio.» Mi col ch'a l'ava massala, l'ava vistlo, l'era andasse stërmé da para 'd na tenda rossa, e a stava là quacc quacc come un rat ant na ratera. Ël diligato a dis ancora: «È stata ammassata una donna, si cerca il saracidio, si cerca il saracidio.» Mi son beicame d'antorna, gnun ch'a parlava, gnun ch'a banfava, dite: «Eh nò, eh nò, contacc, parle nen vojàutri, mànica ëd sassin, ch'i sèi tuti d'acòrdi, i parl mi ch'i son un galantòm.» I son aussame an pé, l'hai faje: «Signor diligato, quello che ha ammassato quella donna si trova stermato da para di quella tenda rossa.» A l'avèissa mai pì dilo. A son butasse a crijé: «Cretino! Balengo! Becille!» Sicura! Becille mi! L'é fin-a mnì un ch'a l'ha ciapame sì për ël gipon, a dame doi pugn sla testa, a fame vnì dël bërgnòcole gròsse come ël patate. Ma sò sì l'é ancora gnente. Sò sì l'é ancora gnente, fin-a ël vardie a j'ero d'acòrdi, përchè a l'han fame: «Se lei non fa silenzio, se lei non sta zitto, prima la portiamo fuori e poi la portiamo dentro.» L'èi capì? Fin-a ël vardie a j'ero d'acòrdi, basta, neh? Mi vagh mai pì a tiatro, gnanca s'am dèisso 500.000 lire.